अरे बा, थाके दूध में पाणी घणो अई रियो है, थोड़ो पाणी कम कूड़ो, नी तो काल ती दूध मत लाजो। का रे भाई, दूध में तो पाणी कठे नी कूड़ रियो मु ने। अरे, लवारी भैंसा है रे, लवारी भैंसा दूध पतलो तो रे। अरे बा, मोय मत हमजाओ थी, मु भी डेयरी चलई रियो है। दूध देख लो थाके दूध, डिग्री में ने फेट में कई तो नी बई रियो ने। पाणी कूड़ी रा थी, लवारी भैंसा को और के भी अई रियो है दूध। अरे भाई, पाणी नी कूड़ रियो दादा मु। अरे डिग्री में ने फेट में नी बे तो कई करूं मु, भैंसा लीलो सारो खाई री है। अबार तो आको आको दन तो भैंसा सरऊं मु ने। पेला तो कई हुकलो खाती भैंसा ने पालो खाती तो वणकी वजह से थोड़ो दूध हऊ गाठो रेतो। ने बाकड़ी भैंस भी थी पेला मारे उनारा में। अरे गट्टू दा, अरे बा को दूध बंद करो। कई काम को दूध नी लई रा तो, पाणी जोर लई रा तो बंद करो अणा को। अपणे फेट में ने डिग्री में ने कई में नी बई रो ने। का रे नाना, उनारा में तो का रे मारी बे दूध नी देती तो मारे फोन लगातो तू कि कई बा, कई वियो आज दूध नी आयो। ने कम लातो तो केतो कई बा, दूध तो ज्यादा लाया करो। हैं? ने अबे तो का रे हरे कोई दूध मारो मल रियो तो, सबकी भैंसा दूध दी री तो अबे का रे नाटक कर रियो, तू नखरा कर रियो अबे दूध लेवा में। योज दूध मु उनारा में लातो तो केतो घणो बढ़िया दूध लई रा बा थी। अरे बा, थाका ती हऊ दूध लावा वाला मल रिया माए। ने अभी फेट में ने डिग्री में बढ़िया दी रा माए दूध तो वणको लांगा मी के। ये पातरो दूध थोड़ा लांगा मी कई। देख नाना, दूध तो अशोज मलेगा ना, अशोज आगा। अबे कई मु कई घर पाणी तो नी कूड़ रियो अण में, थी हमजी रा वेगा कि बा आधो दूध ना आधो पाणी लई रा, अशो तो कोनी नाना। बा, थी अशोज दूध लाओ तो मु 30 रुपया लीटर का पया दूंगा ना, 45 रुपया लीटर का पया नी मलेगा ना। हाँ। देखो बा, थी माके पुराना ग्राहक हो, तो थाको दूध आज तो लई ला मी, पर काल ती ध्यान राखो, थोड़ो हऊ दूध लाजो। अतरो पातरो दूध नी लूं मु। ओ दादा, दूध तो हिदो जसी बे दी री वशो जो थाके हमें लीने ही रूं टंकी में। अबे जाड़ो लईने को और वहाँ दूध काटी ने लाऊं जदी भले वहाँ सुल्ला पे। हऊ उकारा उकारी करीन, ठंडो करीन, किन टंकी में भरने लाऊं जदी भले थाके यहाँ फेट में बैठे। हैं, पाणी तो कूड़ी नी रियो ने, नाना तो यूं मारे ऊपर पड़ री आई। अरे बा, थाका ती हऊ दूध नी लवावे, ने नी गुंजाइश है तो बंद कर दो यार, आपणे नी चावे यार। आपणा तो पतलो दूध नी तके यार। ओ, आको उनारो मन दूध मेल्यो थाके यहाँ, 4 महीना ती उनारा उनारा में। कोई आदमी नी मल रियो था दूध भले। जदी वण टाइम सबती पहला दूध मुं लेने आतो यहाँ, हाँज का ने एवरा दो ही टाइम। आज दूध मेल्यो और हाड़ा अतरा वैया तो मुं पूछी नी रा थी, हैं। ओ बा, आको उनारो दूध मेल्यो तो अबार के पाणी जोर दूध लेने रखा दिए। ने थाने उनारा में दूध मेल्यो तो फ्री में मेल्यो कई, पया दिया है माने भी। ओ सेठ बा, ज्यादा रिंगाटा मत करो। जो दूध बे दीदी नी, वण में एक सांटो न लागी रो, मुन थाके यहाँ लाई रो है। ने वण की बात भी थाने लागी रो कि पाणी कूड़ रियो है। ने और हऊ दूध लाऊं, तो और हऊ दूध तो कोई वहाँ दूसरा का मांगी ने नी लवावे मारा ती, जो मारे घरे वेगा वो लावागा। ने दूध तो यो लेणो पड़ा थाए। पीरिया, ये टंकी खाली कर दे, ये बा माने नी गा। ओ बा, बई जाओ वहाँ कुर्सी पे, थोड़ी देर बाद टंकी खाली करने दई रूं थाए। ने नाना, 10-12 दिन वैया है, पया दिया ने तो पया ही दई दीजे। बे के खर लई जाणी है। अरे बा, पया दन में लई जाजो, पया अबार आया कोनी। अरे घरे जईने भैंसा सोड़वा ने, फिर दपोरा फिर पाणी बतावा जावा ने, फिर हाँज पड़िया भैंसा सोड़वा ने, फिर कदी दन में हुआ घर नाना मुं। अरे दई दे तो पया। अरे पीरिया, अरे वी 2000 रुपया राते आया ना तेरे पा, वी दई देना बाया बा। अरे खर वर जाएगा ही, बाकी पया ना काल दीदा। हाँ दऊं, बैठो बा दई रूं।